Ja, wie? Bist net zufriede? Hangsch schun ganz d' Lälla na. Na ja. Was los? Gestern war ich im Volleyball, han gespielt un jetzt bin ich halt halwer he. Aha. Es is halt e bissel lahmelig heut. Bist au vielleicht net ganz zufriede mit dem, was im Fernsehen kommt? Spiele se halt Fußball. Bis jetzt steht's ja noch 0:0. Werde mer sehe, was passiert. Die Lällabäbbel halt. Lällabäbbel, das sin ja noch wieder andere wie die, wo d' Lälla rahänge. Da kommst drauf, weil dir jemand verzählt hat, er hat en Kolleg. Is aus Norddeutschland kumme un der hat ja das net so recht gewisst. Der Schwab hat zu dem norddeutsche Kollege gesagt: „Du bist ja en richtiger Lällabäbbel.“ Oh. Un der hat's aber net so richtig verstande gehat dann. Der hat gmeint, das wär e Lob un hat sich noch bedankt sogar. Was sagt denn das Lexikon zu Lälla? Zunge, kann ich sagen. Also net Flunsch. Nee, spezifisch von einer großen, insbesondere heraushängenden Zunge. Also wenn mer d' Lälla rahängt, dann hängt die Zunge raus. Ich hab das im bisherigen Gebrauch so aufgefasst, dass die Leute sagen: „Oh, der hockt da un hängt Lälla ra.“ Der ist quasi beleidigt. Ja, so. Ja. Du auch? Ja, so han ich's auch kennt, ja. Ja, das Lexikon sagt halt was anderes. Die sagt: Zunge herausstrecken, sei es vor Hitze, Durst oder Erregung. Okay. Also, damit du net vor lauter Durst Lälla rahänge musst, boah, zum Wohl. Ja, weil Durst ist schlimmer wie Heimweh. Das weiß ich. Ade. Tschüss. Hey Leut, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's e ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes bote.